Pyès sa yo. 1, 2. 15, 15. Aboubou. Aboubou. Voilà. É la, nou antré Giyàn. Dakò? Sa vé di, poukwa nou pa fè sa? Tout moun mèt yo ansanm, on kont, sé kwayantis, mé sé osi on sosyété. Bon, zò ni awdwaz é zò ni makè é adòpté. Yo ka di dépozé. Sa vé di, ou pa rivé la, ou pa alé pi lwen, dépozé mwen on ti moman, é nou ka pozé kèsyon asi sa. Ou lé on moun ki sòti an Frans dépi lontan, épi yo ki pa sav, yo pa di dépozé ankò. Donk, ka monté an bis a moun-la, é ka di dépozé, tout moun ka ri, pas sa pa fèt ankò, sa pa nòmal. Mé pa ni tò. Oké? Kidonk, si zò pa ka pwofité, zò pa swiv mwen, si kréyòl an mwen ka choumé lézòt, si ni on mo zò pa swiv, mandé mwen. Nou bon? Oké. Lévé mwen, frè. Klè. Oké. Gary, nou bon, Chislèn, nou bon, Lisette, nou bon, radin nou bon, ki bon, nou pa konnen. Claudia, nou bon, nou pa maké sa nou ka tann. Sa vé di nou pa maké son. Sé an fon-la, mèkrèdi-lasa, Kokoyé Gozyé, ke lasosyasyon ASC Kokoyé òganizé on latilyé maké é li lang Gwadloup. Pou fè sa, yo envité Tony Mango, ki dépi digdontan ka travay asi kréyòl. I komansé pa fè moun ki té la pwononsé lalfabé-la, ki diféran avè dòt langaj. Apré sa, i montré diférans ant lé mo, kon pa ègzanp, krazé é kwazé. Otila sé dé vèb-lasa diféran onlo. Pou krazé, sé zanpoul é kawo épi glas ki ka krazé. É pou kwazé, sé moun é chimen é men ka kwazé. Épi tou, diférans maké ant an, en, in, é osi yonn é onn. Lè moun ki té la, timoun kon granmoun, avòté kon matrité, kabéché pou byen konprann, on dikté dérapé, dèkwa mété sa yo tandé é konprann asi papyé. Lè fini, zélèv savann té ni pou korijé yo, yo menm menm. Padavwa, mèt ki té bay dikté-la té mèt an plas on fason a pwen é dèmi pwen, sèlon ou té mété tirèl-la ou pa. Matiné-lasa té rich toubòlman. É pou maké ou é fè séla fè chè, lé diféran mèt a mannyòk, makèdliv ka kontinyé kabéché. Ni on déba ki fèt ni lontan, lontan, alantou a kréyòl pou savé sé u, èskè sé o u. É sé jòdi, ni on krèy moun ki ka révandiké u pou mèt ou, maké ou, yo ka révandiké u. Mé sé yo ki pou konvenk, mé moun ki ka maké ou èvè o u, sa ja rantré, sa ja sizé. Ni yonn dé son ki mérité, si ou vlé, on bokantaj, on kabéchaj, on vwè kijan nou pé ranjé. Pandan nou té ka fè dikté-la, la, nou vwè yonn dé son ki ka mélé sé moun-la. É lè ou ka gadé andidan tout Lakarayib, ou ka monté Ayiti, ou ka vwè Dominik, Sent-Lisi, poutan sé péyi anglopal. Lè yo ka maké kréyòl-la, sé o u yo chwazi pou fè son ou. É poutan, sé moun ki rèsté pi lontan anba lopsyon a kolonyalis anglé, britanik. Yo té ni on rézon pou yo té pé maké u-la èvè ou. Pas, lè ou ka byen gadé, u-la, dan lalfabé entènasyonal, i ka fè ou. Mé souvantfwa, sé pou péyi ki ni on lyannaj èvè anglopal, moun ka palé anglé, moun ka palé alman, ou ka vwè. É menm adan sé péyi afriken-la, lè yo chwazi sa, yo osi, yo pasé anba diféran kolonyalis, péyi kolonyalis, fransé, anglé, panyòl, alman, bèlj, é yo chwazi osi souvantfwa pa rapòt a sitiyasyon a yo. Kidonk, nou pa ni chiraj si u oubyen ou. Nou pa ni chiraj si sa. É sa ké réglé trankil. Sa nou ka kriyé on ti larèl, ni onlo ti larèl, ni ti larèl fò ou gadé yo. Antrè dé mo, vitman-présé, ou ni on ti larèl. Davwa sé on mo konpozé yo ka kriyé sa. Fò ou gadé ti larèl-la. Loto-la, ni on ti larèl. Mé nou ka pozé nou kèsyon, alèkilé, èskè nou ka gadé ti larèl-lasa, èskè nou ka woté'y? Mé sé on chimen. Mé sa fè an plézi. Sé té on mannyè pou té pèmèt asosyasyon-la woupran balan, woupran fòs. É an menm di tan, alantou a lang-la, pa ni pi bèl biten ki sa. Nou ka choké. A, yo té bon toubòlman. Yo té ka woutyenn vit, yo té ka kabéché, yo té konsantré. Sé on èspéryans. An ka kouté, an ka éséyé tann ki pwoblèm sé son-la ka pozé yo, é ki an pa ba yo solisyon. An ka mandé yo ki solisyon yo twouvé yo pou té maké'y. É sa ka édé nou a kabéché, a réfléchi, a kalkilé otila nou pé fè on vansé. É pou AS Kokoyé ki té déja fè on aksyon konsa, té kontan anpil davwa manifèstasyon-la ouvè zyé asi lang Gwadloup. Pou prèv, latilyé-la té pou 10 è pou midi, mé viré 10 è pou 3 è di laprémidi. Alò, Tony Mango pwopozé nou, sé li pwopozé nou fè sa, sétadi ke i enpòtan pou nou de transmèt lang an nou, kréyòl, kon pou piti moun kon pou granmoun. I pwopozé nou fè on ti atélyé pou inisyé moun si kréyòl, si maké é li kréyòl. Sa, onlo moun pa sa fè, mwen y compris. Donk, an ka fè on ti éfò la pou fè an kréyòl é nou ka èspéré ke nou ké kontinyé travay avè'y, pwopozé sé timoun-la. Kon zò vwè, ni détwa timoun ki té la, yo entérésé. É nou ka èspéré ke sa ké kontinyé konsa, nou ké pwopozé dòt atélyé pou kontinyé aprann maké lang an nou. Ében, sa, pou mwen pèsonèlman, sa rann mwen kont ke an pa éfèktivman konnèt maké lang an mwen é ke sa ka entérésé mwen. É nou ka èspéré ke dòt moun ki té la, parèy, nou vwè yo entérésé, é nou ka èspéré ke la pwochèn fwa ké ni ankò plis moun pou aprann, kòm an di, lang a yo é aprann ékri lang a yo, paske sa enpòtan. Aprézan, timoun ka aprann sa lékòl, mé granmoun pa ni lokazyon aprann li lékòl, ében, nou ka pwopozé yo vin aprann sa avè nou.